Nĩ ĩvinda ya siasa, nĩ season ya siasa. Na ndwĩsĩ andũ maendee na kũneenany'a ĩũlũ wa ũtongoi wa Kenya. Nũvindĩĩsya matukũ mena vau ĩtina, party leader nũneenete matukũ maingĩ mũno, akasya ve kĩndũ maandĩkanie na Raila ĩũlũ wa ũtongoi wa Kenya 2022. Na ũketha kwĩtha kĩla ũkũneena, we no wokĩĩsye mena Raila na ala maandĩkanie namo. Na nyie nĩthĩte nĩ under a lot of pressure kuma kwa afuasi halisi ma kyama kya Wiper. Ũkambanĩ na Kenya yonthe. Makangũlya senator ĩ, na nĩtũkwona vakuvĩ na mũnene ĩ, weema kũmũkũlya nĩkĩ mĩndũ ĩyo wetaa ĩũlũ wayo, agreement ĩyo wetaa ĩũlũ wayo. Amĩlekye wazi, kĩla mũndũ one, tũmanye ũkweli vala wĩ, nĩ kenda tũikũneenany'a wĩthĩ, nĩtwĩsĩnanie nao. Ĩ, na nyie twĩ Mombasa, nĩ hotelinĩ, ndwĩsĩ hotelinĩ wĩkaa o kũneena. Ĩĩ. Ĩ, na nyie nakũlya party leader, tafadhali, agreement ĩno ĩ, nũndũ nĩtwendie kũneenany'a ĩũlũ wa ũtongoi wa Kenya wa 2022 ĩ, na ve agreement ũwetete matukũ mengĩ ĩ, weema ũkũmĩnengane nĩkĩ twamanya kĩla kĩendee nĩ kyaũ? Na ndakũtũngĩa party leader mũvea, nũndũ at least nĩkie kĩu. Ĩyo no release document ĩsu. Na yu Akenya monthe nĩmesĩ kĩla kyandĩkaniwe nĩ kyaũ, na nĩmesĩ ũla wawetie ũkweli nũũ, na ũla wakenganie nũũ. Na Akenya siwoo, nĩmesĩ vena mũndũ ũmwe ũkwenda kũtw'ĩka mũsumbĩ wa Kenya, labda ũteetĩkĩlana na maandishi we mwene wandĩkĩte, na akekĩa saii. Enya nĩwete nasya atĩĩ, kĩla tũũmantha, Bonventure, nĩ ũtongoi wa nthĩ yonthe. Na ũtongoinĩ nĩkwĩthĩwa na kũandĩkĩana syĩndũ mbingĩ mũno. Serikali ya Kenya ĩna mĩkataba mingĩ mũno na serikali ingĩ sya kũndũ kũngĩ. Si mĩkataba ya mbesa, mĩkataba ya kũshirikiana, maũndũ ma ũĩmi, mĩkataba mingĩ mũno yandĩkanĩte na nzila ingĩ. Kethĩwa mũtongoi no ethĩwe na problem ya kũatĩĩa mũkataba we waandĩkanĩe na mũtongoi ũngĩ, vakatonyeka ata mũtongoi ũũ kũatĩĩa mĩkataba ĩla yaandĩkanĩtwe na andũ ala angĩ? Na ndĩsĩ mũndũ amina ũtw'ĩka mũsumbĩ na atw'ĩka mũsumbĩ. Na mavinda angĩ Africa no twonete asumbĩ atha kwĩthĩa mũndũ alika kĩvĩlanĩ, eka ũndũ ũla ũkwenda. So, kwakwa ĩno nĩ sign nzũku mũno, kana ve mũndũ ũkwenda kũtw'ĩka mũsumbĩ wa Kenya, lakini o twĩndũ tũnini ta kwasya ngasumbĩka, kana after elections ya 2017, nĩsindĩte na ndasindĩte, ngakũsupport wĩtĩkĩla kya ũsumbĩ kya 2022, na kĩu eirabishi na ineana nai, ũsu ti ũw'ano. Kuma last year ve interview party leader waku wekie ya television, na yĩthĩtwe yĩrifaiwa mũno, kwasya kana kavaa kathi syĩ ĩkũlũ kwĩ kũsupport Raila for a third time without any reciprocity. Reciprocity, yes. Now, Raila nake asũngĩa asya ona bweka bweka huko mimi sijauliza mtu aniunge mkono nini, kumaanisha kana ĩvinda ona yĩu Raila nĩwatangaasĩte kana akaũngama ũpresident. Na party leader waku aendeea na kwĩvanga mbee ũseũvya coalition yake ya OKA ngalĩko ĩno ĩngĩ, nake Raila Odinga aiseũvya coalition yake ya Azimio. Ĩ point ya kumĩlya document ĩno nĩ myaũ? Point nĩ atĩĩ, ndwĩsĩ ĩvinda yĩu Raila wasya, onake wona wanangasya nyie ndiatangaza kana ngetye kĩvĩla, you remember? Ũmanyĩkaa nũkwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, kyama kyaku kya kũendorse kwĩsĩla kwa National Delegates Convention. Kũu ĩla ODM ĩna last week ĩnaũkĩlile yasya nĩ ya endorse Raila kwĩthĩwa presidential candidate. Mũthenya ũsu nĩyo document ĩsu, mũkataba ũsu, ũnavunziswe. Nĩyo mũkataba ũsu yu Raila ũnakeũkie. Na nĩyo yu mũnene witũ waisye, okay, fine. Yu we nĩwasya nũkwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, na nĩwawetete ũndũ ũngĩ kasi kana ndũkonga makĩla kya ũsumbĩ 2022. So ũndũ akĩtonie Kenyans kana mamanye ĩ, ũkweli vala wĩ. Kũu kĩelelo kya kumalũkya document ĩ, vena syelelo ilĩ. Kĩndũ kya mbee nĩ kũsukuma siasa ila kwĩta siasa safi. Yaani wĩthe politicians nĩmawetwe ũndũ makaandĩkanĩa ũndũ na makaatĩĩa kĩla maandĩkanie na kĩla mawetie. Kĩtumi kya kelĩ kya kumĩlya document ĩno nĩ kwĩtha ala masainie mũkataba ũũ, na by the way, Akamba maitũ mamanye kĩ, yaani nĩ kĩndũ kĩna kĩvũthya kingĩ mũno. Nũndũ andũ ala masainie mũkataba ũũ ta witnesses, kana ta ngũsĩ, na Akamba elĩ, nĩ Professor Kĩvũtha Kĩbwana, Professor wa Mĩao, na Professor Makau Mũtua, Professor wa Mĩao. Metha me ngũsĩ mũkataba wĩkĩanĩtwe between Raila Amolo Odinga wa ODM na Wiper leader Kalonzo Musyoka, mwana woo, mwana inya woo. Na yu asu melĩ ala maĩ ngũsĩ sya mũkataba ũũ, melĩ nĩmasembie na maleana na mũkataba ũla mwene mekie saii. It's a big shame. Professor Makau Mũtua nũkũlilwe ĩtina wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kumĩlya document na Professor Makau Mũtua asya ndiĩtĩkĩlaa na ndilea kana document ĩla Mheshimiwa Kalonzo waumia nĩ ya w'o. Ateo, document isu nyie ta Professor Makau Mũtua ninye naĩlĩte kumĩlya nĩ weka kũanana na mkataba. Kwoou nake Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nĩwatũla mkataba kwa kũumĩlya ataĩlĩte kumĩlya. Na athi mbee asya, mkataba ũno wathelile ĩla ngwatanĩo ya kĩũteti ya NASA ya dissolviwe. Ndeto ila still isyũkie syakwatwa mbau nĩ Professor Kĩvũtha Kĩbwana, ũla nake nũmwe katika ala masainie o tondũ waweta. Nake asya, okay, ĩtha mwenda mkataba ũũ ũtũmĩke katika negotiation sya Azimio la Umoja, nasyo syama ila ingĩ syĩ nthĩnĩ wa Azimio itaekĩa mkataba na ODM. Bonventure nĩ mũvea, na nũseo nĩ kenda kĩndũ kĩĩ andũ maitũ makĩelewe nesa. Kĩndũ kya mbee, mũkataba ũla tũũneenea ti wa NASA. Mũkataba ũla tũũneenea nĩ mew'ano between Kalonzo wa Musyoka na Raila Odinga. Sawa sawa? Ĩvinda yu maandĩkanĩa mũkataba ũsu, Kalonzo aĩ party leader wa kyama kya Wiper. Raila Amolo Odinga aĩ party leader wa kyama kya ODM. Si w'o, Kalonzo nĩ party leader wa kyama kya Wiper, party leader wa ODM nĩ Raila Amolo Odinga. Andũ asu elĩ me o syamanĩ o syoo ila maĩ 2017, vena mapendekezo ma makwatĩanĩa ĩũlũ wa kũseũvya serikali, ya 2022. Kwoou mũndũ kumĩla kwasya, atĩ mũkataba ũũ wathelile ĩla NASA yathelile. Mo nĩmesĩ nesa ki. Na and this is being very dishonest. Makau wa Mũtua na Professor Kĩbwana nĩmesĩ nesa ki mũkataba ũsu wasĩtye kana mew'ano asu meew'ana nĩ ma 2017 na 2022. Na mo ene mekĩe saii, mũkataba ũsu wasĩtye. Kya kelĩ, kwasya vena syama ingĩ sijoinĩte ODM makaseũvya kĩndũ makwĩta Azimio. Ketha methukĩĩsye party leader wakwa nesa, aineena nesa, anaisye atĩĩ, enda ũneenany'a wake ODM na Jubilee. Ketha ODM ĩna mũkuo ũngĩ wa syama ingĩ makuanĩte nasyo, ũsu nĩ thĩna wa ODM. Ketha Jubilee ĩna mũkuo ũngĩ wa syama ingĩ makuanĩte nasyo, ũsu nĩ thĩna wa Jubilee. Mekale nzĩ maneenanie, nũndũ at the end of the day, ona syama isu kua sikwĩtwa syama. Ti ila syĩtawa parliamentary parties, nĩ syama ona ite MCA, ona ite mũndũ mũnyuve, no syama ikuawa ũkũ briefcase nĩ na andũ. Yu twambie ũkua mũkuo ĩ, wa syama iregistriwe yo iso ĩ, nĩ kenda kũka kucomplicate ũneenania wa ũsumbĩ wa Kenya. Kya mwisho, Bonventure nasya atĩĩ, ĩvinda nanenie mũthenya wa mathiko ma my brother, my friend, may his soul rest in eternal peace, Senator Kabaka. Na nĩnĩ nasya atĩ, ĩvinda ya Mũkamba kũnengwa ndaĩa mbũthũ nĩĩthelete. Ithyĩ ta mbaĩ ya Mũkamba, na ta twĩ atongoi mbaĩnĩ ya Mũkamba, nĩ lasima tũkitĩe ndaĩa ya Mũkamba witũ. Ndakatw'ĩke Mũkamba we, yani, nĩ mũndũ wa kwosa wana matata ta kũtwaa ũndũ andũ makenda mũtwaa. Hapana, hapana. Kĩu ketha nĩkyo kĩkaa ĩvinda yĩngĩ, kwa oyu twĩ ũtongoinĩ na twĩĩtĩkĩla kĩkĩke. Nĩ lasima Mũkamba anenge ndaĩa yake. Mũkamba, na ũndĩna na Kamba. Mũkamba siwoo kwa nzĩ ya Kenya. Nĩ ndavĩtũka namba itano kwa population. Mũkamba siwoo e kĩla vandũ Kenya yonthe. In fact, Mũkamba nde Ũkambanĩ peke yake. Population ĩla nene ya single community ya Mombasa, Mombasa County, single community population ĩla nene vyũ nĩ Mũkamba. Woka vano vandũ vakwĩtwa Kajiado, almost the whole of Kajiado East, ĩĩ, nĩ ya Mũkamba. Wathi vandũ vetwa Kwale, a whole constituency Lunga Lunga kũthi nginya kũ Shimba Hills, ũsu w'onthe nĩ Mũkamba. Wathi Tana River, wĩthĩe Mũkamba ũsu wĩ tatu. Wathi Garissa Town, Garissa Town nĩ heavily populated na Mũkamba. Vano Ilovi, population ya Mũkamba nĩ ĩũlũ wa 20%. Taita Taveta, ĩĩ population almost half ya Taita Taveta. So Mũkamba nde Ũkambanĩ peke yake. Mũkamba e Kenya yonthe. Na Mũkamba nĩ lazima anengwe ndaĩa yake ya kwanĩsya na population yake. Keka ngũkũlye Senator, ĩũlũ wa kĩĩ kyonthe kĩendee, last Friday, nĩwe Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na anyanyae katika OKA, maisye nĩmaendee na ũneenany'a na Azimio kũseũvya ngwatanĩo ĩkwĩtwa Azimio One Kenya Alliance. Na NDC yeethĩwa Saturday ya Jubilee na ya ODM. Katika NDC ya Jubilee, Mheshimiwa Kalonzo aĩ vo na nĩwaneenie. Na aneenea the same thing, na aimina ũneeni wake asya nĩenda President Uhuru Kenyatta ũtake control ya negotiations ithi, na President Uhuru Kenyatta mwene nĩwaneenie asya, nĩtwakwata presidential candidates ĩla. ODM nĩmatũetee Raila Odinga, Wiper matũetete Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Nĩtũkwĩkala nthĩ ta Azimio tũmanthe flag bearer ũmwe. Katika NDC ĩsu Raila Odinga aivo, aineena, awete Azimio Coalition, ndaweta Azimio One Kenya Alliance. The same thing na NDC ya ODM ĩla ya Kasarani. Now, ĩkũlyo ya mbee, pa mũiweta Azimio One Kenya Alliance Friday. Nĩmwesĩ kana bado issue ici sya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Raila sio vo. Raila na ODM kũema ũweta Azimio One Kenya Alliance na kũweta Azimio nĩ wonany'o wa kana maybe Raila Odinga nĩwamuvie na andũ make. Kũu no ta inyu mũkwĩka ũmũatĩĩa. Ithyĩ, Bonventure, ithyĩ ũvoo wa kũatĩĩa andũ nakwĩa ũsu nũthelete. Kĩndũ kya mbee ũmanye atĩĩ, kĩtumi kya mũtongoi wa kyama kitũ, Kalonzo Musyoka, kwasya Uhuru nalikĩlĩle mũndũ wa, nĩ kwĩtha ithyĩ nĩtũmanyĩte nesa ki kana Raila ndaminĩka. Nũndũ ningĩ twaĩ nake 2013, twaĩ na Raila 2013. Asya asapoti 2013, etĩkĩla kya ũsumbĩ, na akasapoti Kalonzo 2017. Na Kalonzo Musyoka etĩkĩla, na asapoti Raila 2013. Syavika 2017, akĩũka asya eka, yu nĩna kĩsasi o kĩmwe, please. Mbĩtĩkĩlye iye ya mwisho yu kabisa. Nĩtw'ĩke mũsumbĩ 2017. Na Kalonzo etĩkĩla, lakini na condition ya no maandĩkanie kĩndũ binding nĩ kenda, nũndũ 2013 nĩwekanĩtye ũndũ wekanĩtye, na kekanĩw'e ĩngĩ 2022. Exactly kĩla Kalonzo wakĩaa nĩkyo kĩkĩendee na kwĩkĩka. Nĩyo kĩtumi mũtongoi witũ ũnaisye, kethĩwa nĩtũũneenany'a, then tũneenany'e na tũitũmĩa mũtumĩa ethe ũneenany'anĩ ũno. Na kĩndũ kya kelĩ, maũndũ ala mekĩkie 2017 maiwe mesanĩ. Tũikavithe maũndũ, tũikavithĩe maũndũ ala mekĩkie monthe tũmaĩte vaa mesanĩ, tũneenany'e. Na nĩyo nĩnawetie nasya, nyie mwene nĩnaendie kwona party leader witũ, nĩ na Professor Makau Mũtũa. Na party leader atavye Professor Makau wa Mũtũa, nũndũ nĩwe waĩlĩte kumĩlya document ĩno, kweethĩwa na mũndũ kũkeũka, makwatĩanĩo aa meva. Yu, ũtanamba kumĩlya document, convene meeting yakwa nyie na president. Na ũ, ereka president na ũngĩ ũ. Aiye yo na ndume. As you speak, oyu na tũrobithana, tũna nĩ ukweli. Tũna nĩ ukweli. Oyu waiva Kenya nĩ, ĩna vinya mwingĩ vyũ. Me wa Jubilee na vaasa mũno. Eka twasye syama ila itatũ yu, tũvetete UNDA, UNDA nengĩ ndĩ na mwene. Ũkwĩtye kĩvĩla. Syama ila itatũ syatiala, itwasya syaele, o Kalonzo ũnaisye syaele ũka vamwe, nĩ Wiper, ODM, na Jubilee. Yeah. Na Jubilee yu nĩyĩtĩkĩlĩte yo already, nĩyendosĩie Raila. Yu ĩ, yu mwanenania na nĩona ngũkũlya ĩ, vaa Kalonzo kwasya mo yu mũndũ ũla ũtonya trust nĩ Uhuru ĩ. Ĩngĩ Uhuru akoka akasya yu ti Raila, yu ninye. Na nake Uhuru still onake ona trust issues. Ase yangu 10, ya Ruto 10. Eka tũsyoke va, eka tũsyoke va. Kwa woni waku, na hii ni discussions hiyo, kwa woni waku we, mwandu amendea Kalonzo jamu. Measya atĩ, atevo, minus Kalonzo, nĩ vinya mũno Ruto kwosa kĩvĩla, ona Raila kwosa kĩvĩla, especially round one. Nĩ mavĩndũ ioneni. Nĩnĩthikĩĩsye Professor Makau Mũtũa, asya, twenda tũsinde twĩna Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Lakini ti kumaanisha twisinda tũte nake. Tũyenda twisinda tũte nake. Chinge wawe. Aya. Na wasisye thangũ yo mũnthĩ ya The Daily Nation. Headline nĩ, "Raila to Kalonzo, we don't need you." Ndwĩsĩ, ĩthangũ nĩnaĩsoma mũno. Kwanza ndĩrasoma katatũ. Na atatũ mantha vala Raila wĩte Kalonzo ndinasovona. Iye vaivo. Wesovona mbonie. Nĩmanthie ndinavona. Vaivo. Sasa, ndwĩsĩ mathangũ na Moi. Na ndina ũndũ na mũndũ. Lakini mathangũ na Moi, ndwĩsĩ pia nĩ mosete sides, kwenda kupush agenda, agenda ya Raila. Ukweli ni kana, na kule ukweli na nduna zonge yonesa. Ukweli ni kana, Raila Odinga na Uhuru wa Kenyatta na William Ruto nĩ mesĩ nesa ki. Vaiĩ ũmwe woo ũseũvya serikali ate na support ya Kalonzo wa Musyoka. Nyangu ĩkũlya atĩĩ, yu kethĩwa Kalonzo wa Musyoka nĩwe ũkwete ũvungũo wa kũlika State House, nĩwe ũkwete ũvungũo ũyu na mũomo nĩ mũvinge. Evingo ya mũno ngialike nĩkĩ? Weti walika nake. So yu Raila Odinga akaema kwĩtĩkĩla na akakilya akaikino kĩla kyothe Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ũneenie yo yũlũ wa kwenda Raila etĩkĩle nĩkenda kuma ambĩĩsye ũneenania. Ĩ game plan inya, what happens? Ndwĩsĩ vai kĩndũ kĩnongama. Maũndũ monthe nĩmaendee. Maũndũ monthe maitũ ma siasa nĩmaendee. Wiper twĩna presidential candidate. Na mĩvango yitũ ya siasa sitũ sya presidential candidate nĩsiendee. Tũiongama tweteele Raila a make decision. Hapana. Twendeea na wĩa witũ. Yes. Nake ndaketeele ithe to make decision. Aendee na wĩa wake. Ningĩ ndatangasie Makau Mutua nĩwe spokesman wa campaign yake. So kĩla mũndũ naendee na campaigns yake. Twakomana tũkakomana. Twaema ũkomana ve ĩleve. Yes. Kũlanasya na Bonivenja ĩ, Bonivenja ĩthiũkũlya ĩkũlyo yake. Gideon Moi aĩ Kasarani. Jirongo aĩ Makasarani. Kya kĩla kĩnene yu, Machirao Makwere si baba. Asya we, nũndũ nĩwe woka na nengi kĩla Kalonzo kyatuma atĩ Raila nĩwĩsĩ na Uhuru nĩwĩsĩ. Yu tũsanĩa we, Chirau Makwere akĩtaa kwasya mesi nũndũ nyie ndiaĩ vo kana akĩtĩte ũtũmwa, wethĩa vena Ndwĩsĩ, na nũseo, ĩkũlyo nĩ seo. I'll clarify. Ndwĩsĩ Kasarani, Raila atangasawa ta presidential candidate wa ODM. Sawa sawa? Ĩĩ. So, Kalonzo kũthi kyathĩnĩ kya Raila kũtangaswa ta presidential candidate. Maandĩkanie kana Raila ndakeekye kĩvĩla kya ũsumbĩ 2022 nĩ kũendorse Raila kũtw'ĩka presidential candidate wa ODM. Kya kelĩ, ndũkolwe Raila Odinga nĩwookie NDC ya Wiper. Na aendorse Kalonzo presidential candidate wa Wiper. Wa Wiper. Iwe vetonyeka ũni endorse presidential candidate wa chama chakwa, na kanoka ngwendorse presidential candidate wa chama chakwa. Ndio tuendorse na Nikitaka mkataba. Okay. Katika One Kenya Alliance, Gideon Moi na Cyrus Jirongo maina thĩna na Raila. Ninyu mwĩna thĩna na Raila ta Wiper. Nĩtũnonie ũmbano na Moses Kuria, asya we, ketha nĩkũlika OKA, elika OKA kwa masharti ya kana OKA ĩthi Azimio. Kumaanisha Moses Kuria nake na thĩna na Raila Odinga. Na kĩ maybe no tũthese, no ithese mwĩthikĩsya, mwĩ mũsain agreement ya OKA mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kyama kya Narc Kenya kya Martha Karua, ĩyo nĩmaumisye statement maasya mo mathi ona masaini ũmũnthĩ, nĩmeenda mĩthenya 7 ya kwamba kũelewa nĩ kyaũ kĩla kĩ katĩ ka agreement ĩno mbee wa kũsaini. Kũmaanisya, no ta mwatiwe mwĩ nyoka ta Wiper. Ona kũtw'ĩka yĩtwa OKA, lakini ũtĩthĩa mũndũ no asye OKA nĩ Wiper. Na nĩvo vekumĩla ĩkũlyo ya ala mwĩ vakuvĩ na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mwĩtha mũyĩka o mwasya, mwĩtha mwĩkĩte o mũsukumĩĩa kae na ethĩ mũitiwa, tondũ kwĩthĩtwe kũiweta na Gavana Ngilu nĩwawetie kĩ, wĩthonĩ nĩw'e watavũw'a vandũ mwĩ seneta mwenzako, mwĩthĩa mwĩkĩte ũsukumĩĩa o Mheshimiwa Kalonzo Musyoka tu, mũte na plan ya kũmũweta, wĩtonyeka ata? Ĩla mũkwasya Mheshimiwa Kalonzo athi ĩlevenĩ, ethi ĩlevenĩ kwa vaita mwaũ? Bonventure, na ndawelewa atĩ, kĩndũ kya mbee, ithyĩ tũlikile siasanĩ o myaka 5 ĩthelile. Mũnene witũ ethĩte siasanĩ myaka mingĩ mũno. Na esĩ siasa mbee waitũ mala 100. Kũfikĩrĩa kana yu i mũndũ takwa nĩ kũtumwa Kalonzo eka ũndũ ũtavangĩte kwĩka. Nĩ kũnenge ndaya stress yakwa. Twamba kwĩka na kĩu kana vaũndũ vatonyeka twatw'ĩka nĩ tũ mislead mũtongoi witũ. Nũndũ ii siasa no syĩsĩ maũndũ tũsyĩsĩ. Kya kelĩ, ona andũ ala angĩ mainengane mawoni moo ĩũlũ wa ũtongoi wa Kalonzo wa Musyoka, Charity Ngilu ti ũmwe ũnengane mawoni make ĩũlũ wa Kalonzo wa Musyoka. Nũndũ nĩtwĩsĩ leaning yake vala ĩĩ, na wendi wa ngoo yake vala wĩ. Kwoou ũsu na twĩneena ũvoo andũ ala angĩ, ũsu ona ndaĩ tũnengane mawoni make ĩũlũ wa Kalonzo wa Musyoka. Kya katatũ, naisye kĩndũ kĩĩ kyetwa ndaĩa, kũete ndaĩa kwa community. Bonventure. Ĩĩ. Ati kĩndũ laisi. Na ĩnda ye ĩthĩte yaĩte myaka mingĩ mũno. Yaani, atwĩka wa mũkamba ĩ, akeka kũete wosi ndo akoosa, you know, kũete wosi ndo koosa. No, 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 no. Ĩvike vandũ ĩ, mbaĩ ya mũkamba nayo ĩ exert authority yayo. Na nakwĩa mũkamba nĩ mwingĩ mũno Kenya ĩno. Kĩla mũkamba ũkũneed nĩ kwona atongoi ngũmbaũ meyũmbanĩtye kũneenany'a na atongoi ala angĩ ma Kenya. Kũete ndaĩa Ũkambanĩ, na nasyo andũ maitũ kana kĩeleelo kitũ kĩla kĩnene, tũtongoiwe nĩ mũtongoi witũ. Mũkamba this time round, this election, akethĩwa serikali. That I can tell you for a fact.